Salom. Mulaka napa'ai nai Mauri, ita paraga balika la'na yayi ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu Sumba Tengah. Nedeka oli dadi buha, kata habayangu, kata karainya napadulangu nai Mauri. Nede kata habayang. O Mauri ma maaingu ta awangu majaga, ma hailapa manopangu, ma buda lupa jagawu. Walungu tapadamu na mabiha. Kamu woki gama ati mapadenu, la'na yayi, kamarangu ya na limu. Amin. Oli dadi buha, na pulu li nai Mauri walungu ta Injilu Yohanehu, ta kawodu 5 na, ta dalaru 39 lapakungu ta dalaru 47. Na mawinangu na judulna: Na pagata ja datau dama kadauku ta ladu hari ta kolam Betesda. Nyemi mi penewi bami ngadunya na lara lina na huratu matua. Taka di tanaumi, iya ka napiaku wimidi. Iya ka napiaku bana kolinya na moruku palupangu. Tanau na nam. Talanga na huratu matua, ana patakanya na lina Yehu. Anyemi dami wuku kanya ati, ba ami gimi laiduna winangu Mauri Yehu. Kami kolinya na lara moruku palupangu nawu. Nyuwa winangu Yehu. Daku kadingi ya, daku keha maya na ngara walungu ta tau rara. Taka ngera mi nyemi namu, upegi mi. Ganane ya nama ainya ta dalu ati mi. Iya ya lara dami buha manya Mauri Allah. Napa ami waiga palatangu neya na ngarana Amagu, winangu Yehu. Taka nyemi dami kai meya. Dami payapa maya. Taka ami nya na tau hawangku, na ngidi ya na ngara wikina, mi kai ya. Gahamanai na bami pawainya. Gahamanai na bami pawaiya. Nyemi na malanga kai. Na makeha nya na ngara na tau. Taka dami kai. Taka dami keha manya na ngara na mawalungu lai Allah na mabiha. Abi taka diya. Banyuwa napa winangu Yehu, makalaku mi tahaga nai Ama. Taka nyemi Muha na makalaku mi bali. Una Muha nama napa manumi. Taka bami langa waidi nya Muha, pakalanga mi waidi ga nyuwa, winangu Yehu. Bawiku kaka, winangu Yehu, palanga lolu kine bana tuli ta huratu nai Muha na lara ligu, winangu Yehu. Taka ami dem perhaya gane na patuli nai Muha, gahamanai kanaka bami perhaya gane na palolukugu, winangu Yehu. Oli dadi buha, tomanau tudu na puli nai Mauri la'na yai. Na paranungkanda la'na yai, oli dadi buha, walungu ta buku Wasiat, na majudulna Palanga Patura De Ya Mesiasu. Taka ada dapatura kayaka na huratu matua duna na lara li nai Mauri. Mesiasu, di pangarangu tanaunu, artinya na tau napa urapi. Ta para imam, da wunangu, da raja, iha da tau dapa urapi, dapa nobat da. Bata ita keka ta ngara ne Yehu Karitu, ada hunga da katilu da, da gelar yai: na imam, na raja, iya kana nabi. Batanaunaka, bata boti kanyaka talara napa wai, napa mai waina dune Yehu Karitu, ita patadanya aija badua da. Na makahaina na ilahi, na makaduana na insan. Ilahi di wida kangka, padia ya duna Mauri Allah. Di wida kangka insani bana dadika tau rara. Taka tau rara dama aingu dokuna. Dama aingu jalana. Yaya kaduna Yehu Karitu nama purungu walongu ta awang bajaga. Ina dadi tau rara nama bihaya. Garkina dita panewi tanau. Palanga loloki deka tahura tumatuwa. Palanga patura deka na wengera nai Yehu Karitu. Na palolokine Muha. Pada perhaya keka nauna. Pada perhaya keka nauna. Bakalanga kada perhaya yalaga nyuwa winangu Yehu. Oli dadi buha. Di wiku kangka winangu Yehu tahura tumatuwa. Muha na langa loloki ya duma wengera gu winangu Yehu napa itada ta kitab Ulangan. Ta kawodu 18, tadalaru 15, lapakungu tadalaru 18. Taka, na langa pataka dika nahura tumatuwa. Dunai Muha na langa pataka ngora. Dunai Muha na langa pahaga ngora nguka deka Mauri Allah. Tano yalang ka Yehu Karitu. Yehu Karitu iya yaka nahura tumatuwa. Yehu Karitu iya yaka Mauri Allah. Taka pami ita keka mana dadi pamerangu tau rara. Tada paai panamungu neya Mauri Allah. Palanga bana ita keka Yehu Karitu. Nama dadi tau rara. Mera naka ba ita ya Mauri Allah. Palanga hatau hatau bana ita keka Yehu Karitu. Nama dadi tau rara. Mera nguka bana ita ya Mauri Allah. Oli dadi buha. Taka padada patura kayaka nahura tumatuwa duna. Na larane Yehu Karitu. Maka da na madung maka nangarana, ganene ya na palolokuna. Na duma nai duna Yehu Karitu. Tau na kanau, ana loloki ya na lara li muruku. Da ai mangka duna na mapalatangu. Bata da paperhaya ya. Bata da pakai ya. Bata da papagapi ya. Na palanga paturangu tahura tumatua. Langa pabolung neka, parapun neka, wengu lara dadina Yehu Karitu. Tadalu ngarana duna, enyaka na paai muna. Talara, tadalu ngarana duna. Doku jalada na maraihi-raihi. Na pohi pawarahu ya. Tadalu ngarana duna. Na patubu pamadungu na iman perhaya da. Tadalu ngarana duna. Kulideka na muruku palupangu. Medeka namu uladi buha. Kana luta bulu dabada. Kana tawalahu na atida. Medeka namu ata wehaya na atida. Medeka namu rijumu bata pakaraha wiki balida. Lei duna na Maurida Yehu Karitu. Amin. Medeka ta habai. Mabutu hai lagi ya nangara mu Mauri. Niema maha maulu la na yayi. Mpoto manya na lara limu. Dangu na tau na mapawaya. Na kolinya na egi ati na gaku koku. Amin. Uli dadi buha, to manau tudu na paparaga daduta la na yayi. Namu ki abi mi buladi, kamu like, subscribe, dangu kamu share, ta uli adida, ta uli pabuha muda. Aka Mauri, na mapawarada daduta bolu dabda bersama YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Salom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.